Bundì, o soi vegnût a intervistâ Giusto Gino sul taramot. Permesso? Permesso. Sono Fabio. Jo o soi Andrea e o soi vegnût a intervistâ. Io sono Fabio. Jo o soi Andrea e o soi vegnût a intervistâ il siôr sul taramot. Ecco, io mi chiamo Gino, ho 76 anni, 76 anni, sono al bordo guardia. Cosa ti ricordi dei momenti e dei giorni che hanno preceduto il sisma? C'erano state alcune premonizioni? Ce che al è sucedût lis zornadis prime? Ah, lis zornadis prime. Sì. A berlavin lis vacjis, se... Alore, sì, come che a berlavin lis vacjis, no, altris cjans. Insome, a àn tacât a berlâ, insome, al jere dut un afâr seri, no? E dopo no si spietave une robe. Se al jere un cjalt, sì, dopo al jere un cjalt, massime in chê dì al jere un cjalt. E dopo li, tor lis nûf pôc al à scomençât. Fortune che nô o jerin là jù, o jerin. O jerin intune famee ca sot, no? O jerin là fûr. E li tanben o sin rivâts a saltâ fûr. Sì, a pene che o vin sintût la prime scosse, o sin saltâts fûr di corse, no? E a pene che o sin saltâts fûr, li a son colâts jù i cjamins. O jerin intune famee ca sot, no? Cuant che la tiere e à scomençât a tremâ, cun cui jeristu e ce che tu fasevis? O jerin jo, la femine, e li dopo o jerin... L'Adriano, sì, gno fi, dopo o jerin siet, vot di lôr, insome, in chê famee, no? Si che si cjacarave cussì, no? Alore o vin sintût la prime scosse e o sin saltâts fûr di corse. Lis primis scossis, ce che tu âs fat, se tu sês scjampât, ce che tu âs fat, ce che tu âs viodût, come che tu sês saltât fûr. A pene che o sin saltâts fûr, li dopo che o vin viodût colâ jù i cjamins su la vie, alore o vin cjapât, sì, o vin cjapât ancje pôre, no? Parcè che o vevi une fie che e jere plui in sù, no? Alore o vevin pôre, a viodi che se i fos sucedût alc ancje a jê, insome, sù par strade, no? Cuant che si rivave indenant a passâ, o vin implantât scarpis, insome, dopo o lavin sù di corse, no? Insome, al jere dut un flagjel, parcè che a jerin colâts cops, dopo, insome, sì. Continuave a tremâ ancje? Al jere in continui che al tremave, no? E alore, o sin lâts sù di corse, alore la fie, li sì tanben, e jere saltade fûr ancje jê, insome, o sin ducj salvâts, insome, sì, nol è sucedût nuie. Nessuno si è fatto male, quindi... No, no, insome, parcè che o sin rivâts adore a saltâ fûr, no? Parcè che o sin ritardâts, che nô o lin simpri adore a durmî, no? Che se no nus cjatave intal jet. Sì, sì. E se nus cjatave intal jet, a jerin colâts, sì, al jere colât dut un, sì, dut un fracàs dentri, no? Sì, par fortune che no jeris a cjase. Sì, propri in chê sere li, o sin lâts intune famee ca sot, sì. O jerin fûr, che se no nô o jerin za a durmî, parcè che comunque a jerin lis nûf, nô o lin simpri adore a durmî, no? Invezit tanben, o jerin fûr, insome, che nol è sucedût nuie. E pe gnot, cemût si sêso organizâts? Dopo la gnot, o sin stâts dute la gnot. Sù, nuie, parcè... Se o vevin lis vacjis inte stale che a berlavin. Alore, Al tremave di un continui. Sì, sì, sì. Insome, al è cussì. E vie pal Istât dal 76, jeriso, sêso stâts in Sedilis? Sì, sì, sì. Sì, sì, simpri Sedilis. E dopo chi... O vês tacât a tornâ a fâ sù. Ah, di colp. Viôt, sì, doi dîs dopo... O vin tacât. O vevin za tacât par meti cuviert, insome, vacjis e dut, e alore za che al funzionave. Sì, sì. doi dîs dopo, no, o jerin za che al scomençave za a funzionâ. Cuindi o vês passât l'Istât a meti, a tornâ a fâ sù, a tornâ... Sì, jo, parcè che in chê volte o vevi 25 agns, di plui, o fasevi... Di mancul, no di plui. Sì, di mancul. Cussì si lavorave, mighe come cumò, parcè che cumò ormai, in chê volte no si veve pôre par lavorâ, no? Tanben jo chê cjase chi, jo le ai fate sù, le ai fate sù jo, la femine e il frut, che chi nol è jentrât nissun dentri, no? Sì, sì. Le ai fate sù i prins, i prins, no? Che o sin tacâts. Cuant vêso finît di fâ sù la cjase? 79 o sin vignûts Jentrâts. dentri. Sì. E chê vecje e jere dute colade? Ah, dute, dute. Sì. Dute, dute colade. E alore il prin colp o vin fat che no sin lâts in barache. Alore. Si vevin i prefabricâts. Sì, sì. Sì, chei prefabricâts, no? E no sin lâts in chei, alore tanben che e jere che nus veve displasût, ancje di butâle jù, che e jere tant biele che mai. Parcè che dopo le vin modificade, dopo le ai fate plui ben, no? E dopo alore al jere vignût di... Si vevin i contribûts di cjase, alore o vin butât... E alore o ai butât jù une altre volte. Tirât jù, o vin tornât al comun. Sì. Sì, sì. E o vin tornât a... E dai volontaris ce si visaiso? Vêso, us àn judât a fâ sù i volontaris? No, no, no vevin bisugne. Chi nus àn judât A jerin nome a tirâ jù la blave, là vie, a jerin... Sì, nus àn judât, sì. Ma dal rest o Eco, s'inzegnavin, in campagne, sì, che a vevin tirât jù la blave, ma dal rest no, no vevin bisugne. No vêso vût bisugne di volontaris. No, no. Comunque, sì, tal paîs si visaiso che a son stâts, che... Ah, sì, sì. Orco, sigûr, che Sì, sì. al jere un lavôr di volontaris, no? E cuindi intant che o stevis fasint la cjase, o jeris te barache, vualtris? Sì, sì, sì. Esatto, sì. Bon. Dopo chi al è vignût ancje di fâ sù, no, che a son vignûts dopo che a fasevin sù lis barachis, e jo o ai fat sù, eco, lis planadis, lis breis, a dut, a dutis lis barachis di Sedilis, sì, sì. lis ai planadis dutis jo. Sì, o ai, insome, judât a fâ, no, che... Parcè che in chê volte si lavorave, no? Sì, sì. Sì, no vevi pôre jo di fâ sù une cjase, come fâ sù une cjiche. Sì, sì. Bon.